Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 18, 12 month, 2025 mo. De, da·alnaba anga na·simana second-na house ending-rangko ra·benga, jemangan da·alni angni formulako na·simang kal·na gita man·a, kal·na gita ska, kal·na gita man·gen mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana, 90 kal·amo. Second-ode 08 kal·amo. Ian na·simangna mijalode anga direct number-o na·simana 08-ko on·a gnang. Aro na·simana 80-koba on·achimo hit number-o. Jemangan na·simang angni isapko mijalo direct number-o second-ko ra·a, uamangde man·ningen. Da·ode na·simangna da·alni isapo anga na·simana house-ko skanggipa ra·baenga. Jemangan da·alni house-ko ra·na skode na·simang man·agenmo. Da·alni house de second anga tariaha. Da·alni house-tode 1-ko man·amo. 1-ko man·a. 1-ko man·a. 6-ko man·amo. 1 aro 6. Ending de baitako man·ana. 5. 4 mo. 5 aro 4-ko man·a. Jemangan na·simang house ending-ko kal·na ska kal·na gita man·gen mo. Ripengrang na·simang unikode jemangan da·alni house-ko ra·na ska na·simang 1 ming 6-ko ra·bomo. Second-o, jemangan ending-ko ra·na ska na·simang 5 ming 4-ko ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang second-ko ra·na ska ra·e nina gita man·agenmo. Da·ode na·simang uniko house ending uniko tari kal·na de mingchigni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 16 61 dake kal·bo. 45 54, 65 56, 14 41, 15 51, 64 46 mo. Na·simang first-o ra·na skoba na·simang man·aigen. Anga na·simana 12 bajirangni somoion upload ka·atgen mo. Jemangan na·simang ia second-o angni tariatgipao first-o target ong·achim na·simang first-koba ra·na gita man·aigen. Anga na·simana first-ko ra·na srapin upload ka·atrongamo. Jeba ong·bo, da·alo anga na·simana ian da·alni house ending-rangkode na·simana mesokataha, jemangan ra·na ska ra·e niebojokmo. De, da·ode, da·alni pial number-ko mingbonga anga select ka·e ra·benga. Jemangan pial number kal·na skachim na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode 22, 44, 55, 00, 99 mo, iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na skachim na·sima ra·na gita man·aigen. 99-ko ra·e nibo unikode. Ia 22-ko ra·e nibo mo. Jemangan pial number-ko na·sima ra·na ska ra·e nina gita man·gen. Da·ode anga na·simana direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-ode jemangan ra·na skachim na·sima direct number-koba ra·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode 7 house-oniko anga na·simana select ka·ba, 70, 73, 73, 75, 74, 79, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simang ia 70-ko ra·e ni. Ia 79-ko ra·e nimo, jemangan ra·na ska, ra·e niebo. De, da·ode bon·kamni hit number-koba anga ra·benga. Da·alni hit number-ode second-o jemangan hit number ra·na skachim, hit number-ko ra·na gita man·gen, 51, 52, 52, 59, 59, 59, 53, 57 mo. De, da·alde na·simang unikode jemangan ra·na skachim, ia 53-ko ra·e ni, ia 51-ko ra·e nimo, jemangan ra·na ska, ra·ebojok. De, da·alni second-ni video de rangsan isupa sakantikon mitela.